ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଆଜି ଗୁଟେ ଆମେ ବେପାରୀକେ ଭେଟିଛୁଁ, ଏଟା ସମ୍ବଲପୁର। ଆମେ ପଚରାମୁ ତାଙ୍କୁ ଗୁଟେ ଜିନିଷଟେ। ଆଚ୍ଛା ଭାଇ, ତୁମେ କେନୁ ଆଇଛ? ମୁଇଁ ବରଗଡ଼ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ରେମଣ୍ଡା ଗାଁରୁ ଆସିଛେଁ। ଆଚ୍ଛା। ଆଉ ମା ସମଲେଇଙ୍କର ଦୟାରୁ ସମ୍ବଲପୁରକେ ଆସିଲେ ଭଲ୍ ବେପାର ଟିକେ ହେସି। ଆଚ୍ଛା। ଆଉ ଏଟା କେନକେ ଯାଉଛ, କେନକେ? ମୁଇଁ ଏଟା ଯାଉଛେଁ ସିନ୍ଦୁରପଙ୍କ, ତାଲପାଲି ଯିମି। ଯେ କାଣା ମାନେ ଡେଲି ଯାଏସ, କେନ୍ତା ୱିକଲି କିଛି ଏନ୍ତା ଯାଉଛ? ମୁଇଁ 8 ଦିନେ ଥରେ ଲେଖା ଯାଏସି। ହଁ। 8 ଦିନେ ଥରେ ଲେଖା ଯାଏସି, ଯେନ୍ଟା କି ମୁଇଁ ଗରିଆ ବେପାର କରୁଛେଁ। ଆଚ୍ଛା। ମୁଇଁ ଆଚ୍ଛା, ତୁମର ନାଁଟା କହ ତ, ଆମର ଦେଖିବେ ଆମର ସମ୍ବଲପୁର। ମୁଇଁ ହଉଛେଁ ରେମଣ୍ଡା ଗାଁର, ହଁ, ବାଲକୃଷ୍ଣ ପାତ୍ର। ଆଚ୍ଛା, ମତେ ଗୁଟେ ଜିନିଷ କନଫ୍ୟୁଜ ଲାଗଲା, ହେଥିରେ ତୁମକୁ ଅଟକାଲି। ଇ ଗରିଆ ମାନକୁ ଯେନ୍ତା ଲେଖା ହେଇଛେ କଜରାପାଲି କି ଯେନ୍ଟା, ଦେଖ ଟିକେ ଇଆଡ଼େ, ଇଟା ଲେଖା ହେଇଛେ, ରେଟ୍ ବି ଲେଖା ହେଇଛେ, ଡେଟ୍ ବି ଲେଖା ହେଇଛେ। ବେଲେ ଇଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି ମୁଇଁ ଜାନବାର୍ ଚାହେଁ, ଇଟା କାଣା ଲେଖା ହେଇଛେ? ଗରିଆ ମାନକୁ ନାଁ ଲେଖାଟା ଫାର୍ଷ୍ଟ ଦେଖିଲି ମୁଇଁ। ଇଟା ଠିକ୍ କଥା, ଇଟା ଆପଣ ପଚରେଇଛନ୍। ଆଉ ମୋର୍ କାମ୍ ହେଲା ଇଟା, ମୁଇଁ ଗରିଆ ମାନେ କଷ୍ଟମର ମାନଙ୍କରନୁ ଜୁନ୍ହାଟା ମାନେ ପୁରୁଣାଟା ମାନେ ନେସି, ଆଉ ଇଟା ରିପେୟାରିଂ କରବାର୍ କେ ନେସି। ଆଚ୍ଛା। ଆଉ ଗରିଆ ମାନେ ଇଟା ଜାନି ହେବାର୍ ଲାଗି ତାକର୍ ନାଁ ମାନେ ଗାଁ ମାନେ ଲେଖା ହେଇଛେ। ଆଉ ଇ ନାଁ ଲେଖବାର୍ ମାନେ ହଉଛେ ଗରିଆ ମାନେ ଚିହ୍ନି ହେବା। ଆର୍ ମୋର୍ ଗରିଆ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ତାହାକୁ ସିକ୍ୟୁରିଟି ଆକାରେ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ। ଆଚ୍ଛା। ଆର୍ ତାକର୍ ପୁରୁଣା ଗରିଆ ମାନେ ମୁଇଁ ଆନିଛେଁ। ମାନେ ଗୁଟେ ସିକ୍ୟୁରିଟି ରହେଲେ ଗୁଟେ ସେ ମତେ ରହିବାନି ହଁ, ହଁ ଆଜ୍ଞା। କାଁ କରି ବେଲେ ପହଲାରୁ ଠକି ଦେଇଛନ୍, ହଁ। ଗରିଆ ମାନେ ବନେଇ ଆନମି, ଆଚ୍ଛା, ବନେଇ ଆନମି ବୋଲିଛନ୍ ଆର୍ ନେଇ ଯାଇଛନ୍। ସେଥିର୍ ଲାଗି ମୋର୍ ନୂଆ ଗରିଆ ଗୁଟେ ସେ କଷ୍ଟମର ନୁ ମୋର୍ ସିକ୍ୟୁରିଟି ଦିଆ ହେଇଛେ। ଆଚ୍ଛା। ଆଉ ପୁରୁଣା ଗରିଆକେ ମୁଇଁ ଆନିଛେଁ। ଆଚ୍ଛା। ଆଉ ଇଟା ରିପେୟାରିଂ କରି କରି ଫେର୍ ତାକୁ ଦେମି, ଆମର ଗରିଆ ଫେର୍ ରିଟର୍ନ ଆନମି। ଇ ବିଜନେସଟା କେତେ ବରଷ ହେଲାନ କଲନ? ଇଟା ମୁଇଁ 10 ବରଷ ହେଲାନ ଆଜ୍ଞା ବେପାର କରି। ଠିକ୍ କମାନି ହଉଛେ ନାଇଁ? ଠିକ୍ ହଉଛେ। ବେଲେ ଦେଖୁନ୍ ଆଜ୍ଞା, ମାନେ ବେପାରୀ ଲୋକକୁ ନାଇଁ ଠକୁନ୍, ଏନ୍ତା ବେପାର କରୁନ୍, ଏନ୍ତା କରୁନ୍, ମା ସମଲେଇ ଦୟାରୁ କିଛି ଅସୁବିଧା ନାଇଁ ହୁଏ। ଦେଖୁନ୍, ସେ କେତେ ଦୂର ଆସିକରି ଇଏ କରୁଛନ୍। ଆର୍ ଠକ ମଡ଼ ଛାଡ଼ି କରି ବଢ଼ିଆ ବିଜନେସ୍ କରୁନ୍। ମା ସମଲେଇ ଆଉ ତମକୁ ଆଗକେ ବଢ଼ଉନ୍। ଆଜି ବାଇକ୍ରେ ଯାଉଛ, କାଲି ଗାଡ଼ି ଧରିକରି ଆସୁନ୍। ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଜୟ ମା ସମଲେଇ।